Cotacachi kitipi kanakupanchik kay Muyu Raymipi, kunanka sumak pacha kay tushuykunata rikushpa kanakugripanchik. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentren muy bien. Estamos en la ciudad de Cotacachi. Vamos a ver música y danza. San Pedro llaktamantami kapan. En el grupo de la comunidad de San Pedro de Cotacachi, Runa Hatari. Shinapacha runa llaktakunapak kawsay, kayka San Pedro llaktamanta. Así es la vida de las comunidades, en este caso de la comunidad de San Pedro de Cotacachi, Runa Hatari. Gracias por su participación. Muchas gracias, sobre todo, por ser parte de esta Feria de Semillas Muyu Raymi Cotacachi 2023. Vamos a saborear la chichita que nos está compartiendo ñukanchik mashikuna kay Centro Cultural Runa Hatari San Pedro llaktamanta. Mashikunami kay pachakupi, ari, aswakuta karashpa kakupan, upyachishpa kanakupan, shinaka shuyapashun. Yupaychani mashiku, yupaychani. Upyapashun, ñachu upyaparkanki? Upyapashun. Upyapashun nishpaka salud nin, shinachu? Shinaka kaykuman, kaykuman, mashiku, shamukpi, shamukpi, kaykuman. Kashkakunamanta. Shinaka tukuyllakunawan salud, upyapashunchik mashikuna. Mushuk Hatarishun de la comunidad del Cercado. Cercado llaktamantami kapan. Por poner en conocimiento a todos ustedes, ellos de igual forma van a interpretar, van a hacer una representación de la cosecha del maíz. Shinapash mashikukuna, willachinkapak munapanchik, paykunaka ña kay ñukanchikpak sara, ari kay sara mamakuta imashinatak paktachin tarpuykunamanta, chaykunatami rikuchishpa katikrinakupan. Shinapacha Cercado llaktamanta kay sara mama hawa rikuchishpa kaparkami. Ari, ñami chayamushpa kapan Ashambuela tantanakushka Yana Yaku. Es la participación el grupo Yana Yaku de Ashambuela de Cotacachi. Kawsay, kayka Ashambuela llaktamanta tantanakushka Yana Yaku. Así es la vida de las comunidades. En este caso, el grupo Yana Yaku de la comunidad de Ashambuela. Mushuk Hatarishun Cercado llaktamanta. Esta es la participación Mushuk Hatarishun de la comunidad del Cercado. Ari, chayshinami apamupashkanchik imashina kay tushuy rikuchikunata, runa kawsaykunamanta rikuchita nishpaka, nachu? Alikuman yallipankichik, kikinkunawan kapan Rafael Pérez Anrango. Agradecemos por haber estado con nosotros en cuanto en la demostración diferentes grupos de las comunidades aquí en la ciudad de Cotacachi por Muyu Raymi. Que pase muy bien. Quien les habla, Rafael Pérez Anrango.